नमस्ते मेरा व्यूअर्स, मेरा फेसबुक फ्रेंड्स। आज मैं आप सबसे क्षमा चाहूँगा, क्योंकि मैं जो बोलने वाला हूँ वो आपका लायक नहीं है, शायद आपका कुछ काम का नहीं है, क्योंकि मैं जो हमारा यहाँ कालाई 2 जो मेगा प्रोजेक्ट चल रहा है, इस विषय पर मैं बोलने का कोशिश करूँगा। जो कालाई 2 मेगा डैम, 1200 मेगावाट जो हमारे हवाई में जो बनने जा रहा है, इस मैटर पे मैं दो चार शब्द मैसेज के तौर पे हमारे जो अफेक्टेड फैमिलीज है उनको पहुँचाने का कोशिश करूँगा। और ये जो मैसेज होगा वो अपना हमारे मिजू मिश्मी लोकल डायलेक्ट में होगा, तो माफ़ कीजिएगा, थोड़ा सा कोऑपरेट कीजिएगा आज के लिए इस कंटेंट के लिए। Ra, kin glat lung trong shao mo, haweng gung ra, tem te phi khri mang zi mang, ti nyai tai mang. Shao mo, ma phan ma la bong ru wong, ma phan sa mang dong long mai trong shao mo. An video thoi mai krung, kset kin gat chuning mai te mai. To donin, ke ka video ko mo lot ke ke. Kin chairman Bihenso Pul mai te mai am, kin ka in le yau, kin kang ka krit phu ko ka tang phu, kin kang thai phu ka long phu, ra theo ka long ka, shao mo wi phai hak ne committee. Shao mo gyau ka Itanagar ha theo ka long ka, kau ka hau ka, tai ke ki thung man mai te mai, wan sao ka ne. Donin ti wi thum hai kamra mai ka ka tang man kan ma ni la. To kip ara rally ke ki yau nya ne ho ki mai te mai trong hing te ring trong la. Wan mo shi te phi ke ki wan nya ne ngin ki phai mai te mai am ke te ke nyai ko tan thin mai. Ke te ke nyai tem ka na ra, project tun ka na ra, development sam mang ma tai an hai ka na ra. Ke te ke nyai an kung kin ni pi nai ka. Ka thai phu mai te mai kan thu chi vat thau ki la tat ma ye ke ra. To kip ready ke ki ma ra mung nau lo tau do mung nau kan ye dom ke se Bihenso wan wa. Mu lo ka ra hai tau ka tang krok tau krit tau ko tau ra hai lang shan ma tai sam na la man do na tau. Ko blong ka tong ka cha ka cha ka ti lung mo lung mo klat na yut. Kin krit mai ka tang mai wan wan mo, matu nda ka ra, wan lai wa matu ntau nda ka ra, ti a tieng lul na yut, hanong Hawai shao hai la, ti lat chuning pat chuning. Ma lai ka tang ra la dom tau ke se. Ra wan wan mo kin kang shan ne ka matu mang. Hanong Hawai hai la tan than rap an wan mo, nya ka hu, nya ka ui, nya song lai ka ngin, nya ka than ka than, tro ra pai kan dak, tai mun long mun trong plong ming thal mo, wan se kang che kam tu mun. Kin sao kang, shan kam la matu mang wan hanong Hawai hai la tan than. Nit ra than ma tau wo nga ra wo, te wul lap hai la than ma tau wo, trong kamra yu tai ne ta ma tau wan nya la mi ngi. Rai kin mang ke wing ka wa hak ne ka nyai an che so. Ura wan donin kin kau lei ne ka chok ne hi pro tra mang sao che kat man ke se. Kin ni nyai an kung wan pi mai man do tau phan. Man do tau dom kan ma donin. Ura wi ka blong hong tha mo wan to wan nya wi te wan lam ka. Sorkari ne ke makat yung ke mazan yung. Sorkari ne wi wat shan so kat mang wi wat kin kang ka kat phu sorkari tra le ne wi ne makat yung dom ra. Mlat dom ra nya wi ta krit ta ta blong maka. Ra court che so last ka mo option ka man. Ra wi wan sum tha mo. Sao ka pa lam lat ka na ra krit ne ka tang ne so mo matu ra to court hai ka tu ka tang. Court hai ka tang kat. Court hai ka kin ngai ne chawai ne ka mar pang. Ta lat na long ka sorkari we ta lat na hi ka tang man ka hu la ka ma donin video to ra pu man cha wan. Ura court wan lang hawan mai. Court a te ha to a tot hai we court case ka mo teu pu la dom to. Wan lang kin tat mai ye krul nung man la dom to. Kin wai wan hing kep mo lam ka ra krul mo ya hai ta lat. Ura mar pang prai ne ka ru ne ka ra ne ka lat mang pat mang blong ngan man ra wan san kang ka chau ta shau rang ning mang. To donin ti lat mang pat mang ti ka sut sama blong mau chal tha kan ma ni la. Wan sao mo. Nyan ti rang ning mai ta mai. Ura wan mal hai ka ra. Lai kai wan cha wan circular brat mo nang to. Nyo ning keu geh ha geh ha shanda survey mvkat kyong do ne yong kangai ping mo chok mei la ha o. Ura wan tangai wan to nyu ning 7 tarik le ka phai mang. Circular kamo to gang bra member nya se ka HP ka he tet la me am. Property survey nyu ni pha kung hanam shao mo kai meng hai meng hlong dau kai meng wan cha wan. An hu men tarik 7 le ka atat ma tau do ne ka DC ka circular pi mo. Tam chuning tarik 7. Ura circular wan masam pang wei wan cha wan. Donit man tarik 28 me am do ngan to baji 4 soro samen ke video tra mang. Tarik 28. Harong na tarik 29. Harong na tarik 29 lek wan cha wan. Kin ara local MLA Arunachal chpui yut pre ine ra minister mai temai kin ara madam. Minister madam wan cha wan harong ra DC nang ru ne ka company san nang lap ne ka glan chong wi meeting kat ne ka hai yaw kin kala ka mau multi tong ne mvkat wan lap lek tribal hall dom to kin pha so chong tan chong ki bui na ne. Kame ra khi sa pe tau ne wan leng ta shok la dom to chat hai wan hi rat chom long rung than na tang klan mai da. Wan cha culture hall dom to wan leng harong ra tarik 29 ra meeting samang. Wan cha wan meeting lek wan cha wan to ten mo rat MLA madam shanda muhu. Minister madam shanda muhu an dem an dam lek. Kin ti dam nyen dam prai me lek shanda muhu kan tho shao mo chok men wan. Harong ra tat chuning harong ra thai chuning gla mo la bira ai lap ning tai ne ka long ne ka gyat chuning MLA madam wi ra sorkari ping glan chong ping ne tu nyo tu ping mai temai. Wan cha wan chu hai ka shao katang men krit men ka harong hinit shao samang kin kang tu mang la wai ma la shan katang men wan harong ra first time dem dam hi public meeting, public gathering kat mang kena ra harong ra tai ne ka chpui tarik 29 ra hi gyan ye yaw mai temai. Wan shao ka to wan committee ne kok le liu ka committee ne yuk le tau ka ra Chpui pang hi mal tang sal wan wan wi wai chen brat mo ka men. Wi chen blong brat mo hong chen men ra hong mang kin kang tek sen phi talat ta ban phi kin glat gu kang kam yat nang men ka set sem men kat ming ha ming sem meng chong sin mar pang sa rang to sem men ra harong ra shan do men bo. Gyat ye. Ura ta point kin nyan chuning harong ra minister madam का मीटिंग होगा culture hall पर और 7 तारीख से हमारा property survey start होने वाला है। अगर ऐसे ही हमारा जो हालत है सामान्य रहा तो, gak du chong shan mvkit ta ma tang to kya kpa man do ta to ra, 7 tarik le ka